Hi din hal pologi hono jone udis guri no bacche oyottei bap bei ma bon lok. Pittimit honai gonai hodo manuj po sabatte abele jade dega jai. Mul hodat jangor bap bei ma bon lok. Khowai Sonatolaidu 7 bojoror nagor okto sigon sijire dar thagolloi habi hubai porane mari felelo tar nijor bappu Ashish Debnade. Nijor nagor okto jire habi hubai di jaioi gorottun. Sei jere adamme paraille einei indi undi togei togai sesmej suk pelak ta goro pijedi ekkan jarot. Adamme paraille logot togot hoboran dun Khowai thanar pulichunore. Pulichun einei Ashish Debnadore dori nejannoi thanat. Sei jere sigon sijir mora solongan tolbij guribette nejannoi Khowai pirili salot. Adamme paraille dabi janiyon Ashish Debnador jate upojukto sasti oi para. A honodin jate edekken guri hono siji Ashish Debnado dokken bap lagot no pan para. Ek ekkan hoboror somare gunatte ubatte bege mili somar bodi follow guri thago Jumsudok Times loge patturu turu. ঘটনাটা তো আমি কিছু কইতাম পারি না। আমি বাড়িতে গিয়ে দেখি দরজা উজা লাগাই না, ডাকছি, এর মা দরজা খুলছে, খুলছে পরে আমি ঘরে গেছি, ঘরে গিয়া ডাকতাছি, "মনুরে, মনুরে, মনুরে।" ও মনুর খবর নাই। আমি ভাবলাম যে লুগাই রেছি নি, মিষ্টির কথা কইছে যে লুগাই রেছি নি, খুঁজে বার করবার লাগে। আমি খুঁজতে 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 মিষ্টি তো আমি খুঁজতে খুঁজতে এখানে তুই বিছনা ঘুমাইছে যে এখানে আমি বিছনার থেকে নাই। এদিকে চান, আপনার এদিকে চান। এরপরে আমি এবার খুঁজতে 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 যখন মোবাইলের টর্চ মাইরা খুঁজতে গিয়া পাইলাম আর কি কেন এই অবস্থা। মেয়েটার নাম কি? আঁখি দেবনাথ। বয়স কত? বয়স 7 বছর। বাবার নাম কি? আশিস দেবনাথ। ঘটনাটা কে করছে এরকম? এখন কে করছে তখন আমি তো ওই কতই আমি এ ছাড়া আর কেটা করবো? তখন মেন্টাল ধরে এ ছাড়া আর তো এছাড়া বলতে দরজা উরজা লাগাই না করে ভিতরে। এছাড়া বলতে এই মেয়েটার বাবা? হ্যাঁ, আর তো মানুষ নেই ঘরো। মেয়েটা আপনার কি হয়? আমার নাতিন। মেয়েটার বাবার নাম কি? আশিস দেবনাথ। মেয়েটার মা কই? মেয়েটার মা তো গেছে আর বেটার লগে। আপনি কি দেখছেন ঘরে ঢুকে সেটা? ওই তো অখন যা দেখছেন দূরই আমি দেখছি। আমি খুঁজে খুঁজে পাই না দেখতে, খুঁজতে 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 তখন এই রুমে গেছি, যা লাইট জ্বালাইছি, লাইট জ্বালাই দেখি কি অবস্থা। আপনার নাম? আপনি এই বাড়িতে থাকেন না? হ্যাঁ, আমি তো বাজার থেকে আইছি। আপনার নাম? বীরেন্দ্র দেবনাথ। কোন জায়গা এটা? ওই হলো পশ্চিম সোনাতলা।